Kibuba sangang, O Kibuba nem tenüngsang agüjang, kechiyong pa tajung lir, kechiyong pa temeim yimli bilemteti alir. Shibai Kibuba mapa tulu indang shitettsü, mesüra pa nüngsang ajak shibai sangdongtettsü. Shirnoki ochiba benshir, shirnoki mapang ajak nung shitak inyaker parnok tepelatsü. Tsüngrem moajangba ajanga asenok ajak moajang. Yangi tetidang akümtsübo aliba sanüker aser külem amangba purtem. Iba temeshi amung anogo tulu nung, tulu tila koi naka, asen tiang lura kümtetdakba Yisu Khrista külemtsü asoshi, iba tekülem tagi aitogo, nenok ajak menden tenüng nung pela shishia agizüker, aser ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener. Tanü iba sentong anitsü asoshi, sentong yanglurtemi kü nem maongka agütsü nung kanga dang pelaba lemsateper. Kibuba, ne taochi nung ya tashi ani kuni. O Kibur dang tsüra ya onoka balangba. Ne temeim taochi tulu ta onok ajaki ne nem tenüngsang kona ajak agütsü. Sentong zümbürana, züni züng nungja ratet Christian Education Ministry dang mapang agütsür. Asen tsüraburi ita anü dang züni ta aja, aser ibaji lemsa sentongba agi züni züng calendar ta jatetogo. Yangi keta aliba teratet tongmelang agi yamai azüng. Jidi, January, küm nung mezüngbuba ita, tetezü agi asen tsürabur mapang, iba ita nung küm piyong atema, takitartsü aser taji tajemtsü bushia bendang teresema anen jajaba mapang. Talisa tsümalen ramen memenatsü atema iba ita nung tetsübo kecha maka an jita jajaba ita asüba agi an jiti ta ajar. Tsüklai, February, iba ita nung alu achiba apa ama nung mi rune mesüra mi jongra ama apa tema nung tanela angutsü aser anüngdangbo tera lemia ap ashia mesüra tsüngsa rasa tsüka kümer anungji Tsüklai ta ajar. Metsürmi, March, iba ita dang aluyimertemi metsü ita ta aja, metsü tapu timba ka ali nung arumer mesüra tsüner, anungji Metsürmi ta ajar. Rongji, April, aluji dang aluyimertemi kümbok oja atsüng aser leptsü amala leptukur ayuba terong nungi lanu atoka aliba koba dang rong ta ajar, iba ita nung chia laba inyaker iba jagi Rongji ta ajar. Onubi, May, iba ita tetenzük ka nungi asen nung Moatsü amungtsü aser iba Moatsü temli alu nung ngutila atoka aliba koba dang onu ta ajar, ibaji alulem agi pia tenzüker iba jagi Onubi ta ajar. Ami, iba June, iba ita nung tonglu sashi ara ali kanga ta ya kümer aser süngdong lidong ajak nung tu kaka kaka dang atoker saka iba ita nung amdong ka nung tu ana atoker iba jagi Ami ta ajar. Chideni, July, akidang iba ita nung aluyimeri sena sembongba timba ka nungi süngjang lijang oa chia tenzüker. Anungji Chideni chia tenzükba ita ta ajar. Loroi, August, ajak masütsü akok saka aluyimer timba ka iba ita nung alu arur iba jagi Loroi ta ajar. Rongjoi, September, iba ita ayongdang nungtsü ajima akümdang angu aputsü rongjoi yanglua angu apur anungji iba ita dang Rongjoi ta ajar. Mungputemi, October, kümshir iba küm nungi tenzüka mungpu tenzüker iba jagi Mungputemi ta ajar. Yimboksü, November, akidang asen tetsü tebu alura renem kunumer tsüngküm tenzüka aodang shirnoki akikatsü, nashishitsü aser süchitsü atenzüka ali parnoki iba ita nung yimer yimkong tebok sendakja junga jima pelatepdaktsür. Anungji iba ita dang Yimboksü ta ajar. Luchi, December, Mungputemi aser Yimboksü nung alu tasen ajitsü repranger putui süngzüktsür külen alu tasen sa yur alu ajitsü asüba agi iba ita dang Luchi ta ajar. Kar lir, parnok temulungjang mulutsü. Mesüra shitak masüba rongsen nung parnok timla mayutsü. Saka Tsüngrem shibai kechi sarena ajak nung peridaktsür pa dak dang imlatsü aser telatsü ni ajungshir. Kechiyong, teperiba kümdaktsütsü asoshi tamasa pa dang mulungsoa telatsüla. Tsüngrem o kanga dang tulu, takamaliba Tsüngrem o. Sentong pezü dang jagi arudi, tayongzükba o Sangpangnungsang Jamir, assistant teacher, dang mapang agütsür. Oya Mongbola, asen sanaker, tongtio jembir, tango. Aser ano arubor, bai taka, tang ni ati jembir, masak tini suku sa jembir sa lama bener, aser lama mongko tajung azüba lama, kanga dang pela si jembir tar. Tabo mapang nung tanur ni agi mapang monga, tayongzükba o jembitsü, azü ji ni ya oshi indang jembir alo. Azü tanur mejida oshi indang jembitsü. Azü ji ya tanur oshi indang jembitsü. Azü. Oshi indang ni tida shiba topic nung aliba mali. Shiba sa mimi lir, ajak mi per, aozü atema tayongzükba oji chongchong atenok nung alakzüng. Ne, oshi kechi ta aser bang simple agi, aji tongtibratep tsü atema asenoki oshi ji jembir. Kati ka angatetba jembitsü, aji mesüra bang, oshi agi mejembir bang, asenok action agi, na, angateteptsü sa amtsü, sa oshi kechi, kati ka angateteptsü atema, oshi ji. Aji, asenok ai oshi ji, aji lir. Tanü ya, asenok ya aika nung mejembitsü sa, asen Ao nunger, asenok Ao oshi jembiba jenjangji kechi ama lir. Aji dang, asenok aika ya sa jembia moi dang, asen Ao ober makoma lir. Aji dang, ya iba nung jai dang, asen dang air nokte. Asenok pei kibong shia nung, na, kechi oshi jembir, tsürabur tem ya nir, tanur tem, na, tanur tem ajak kechi oshi jembir, asenok ajaki meteta lir. Onok Sunday school tesayur tem ji, Aor tanur tem dang na menayur, Aor tanur tem jagi, tilala tem jagi Ao oshi mashir. English bo mena lua jembir. Tilala jembir ne, onok parnok nungji otsü dong na, ara lang bo English ji jembi ma do ya. Parnok bo kra kra jembir na, asenok obra jenjangji ama lir o. Saka na, oshi ji, asenok obra, iba oshi, tangar oshi ka shizüka jembitsüba ji, aji kanga dang junga aser aji kanga dang tongtibang. Saka tongtibang tiba ji kechi, na, asen ni na oshi ji doktsür pei oshi tanga ka tama angazüka aji jembia ka züba ji, aji ya, lanur masang, tanur masang, tsürabur tem ya, jenur tem aji sai bang, ajak shi tama shi, wa sema ajak. Na, kecha sema bang oshi yagi asenok indang intelligence ya define masütsü sa. Oshi ya o, tongtibrateptsüba atema, tasa ka dang o ya. Na sanga aba oshi yagi define masür. Na kodang oshi ji, asen oshi ji doktsü ji, aji asenok ji tamashir nung, ta züng shizüla. Kechi aser bangla, oshi ya asen sobaliba tamendak ta, ajak shi oshi ya ta. Oshi tesama nung külemi, asenok indang maitsü ya, na, ayak ya, tao. Ni ya tarbang zai o, ni ya tarbang na, ni ya Ao chanu, ni meshi to. Na, Ao ma, ni bali no, ama sober. Lotha no, ama sober. Na. Ni ya bang nung. Saka ni kodang Ao oshi yagi jembia, nung tun jembia, o, de. Ai, iba ya Ao chanu ta, ni ya chanu, no. Na. Sobaliba indang lang ka jembidi ta ser no, Nagamese agi, o, aji ahi budak kena numa, oshi ya, aden sang numa, Ao oshi yagi, na, oshi tesama nung külemi, kechi, asen maitsü tesama, asen maitsü sa kodang sama, ya, alima nung asen nung tabok ma, no, na shiba ta shizu do, na, bendang lima nung, na, English, Hindi ji, na, kechi oshi ya tsama ni jembir. Tangar indang, ai, no, English kanga jung jembir ama jung, ner oshi agi onok ka ka sayuang ta semang za she, na, English agi ya sayuang kudo, tamashi zo, no. Anungji asenokji koda ser taok ta sha Ao oshi wazüka ayutsü. Aji temulung dang ayutsü, aser aji kechi nung tenzüktsü aser bang, kidang tenzüktsüla, kidang. Tsürabur temi kidang pei oshi jembia, Mongsen asang, Chungli asang, aji pei oshi sa. Koba asang, na, Changki oshi asang, aji asen oshi sa. Anungji kidang tsürabur temi, na, tanur dang sayu. Nagamese jembi alir bang, ozü kidang ma, Nagamese jangar majembir. Ni anga shirang lo, ni wa arsho wa je. Ka den jembi dang Nagamese dang langzüa ta shir ni. Ni a Chungli jembi bang, Chungli lang, Mongsen jembi bang, Mongsen lang sang mashir. Na, asenoki kodang kai ma ya, Nagamese English ya kidang jembitsü. Ibala yabo ya indong ka zero shi. Grammar mali, tezülua mali, kecha mali, mashi ka diu dang ashi. Anungji English asang, ano apus iwa la ya. Kodang English tebak ma, jembi dang ma, aodang seng zedra, tajembi jembi dang, wang nung mak ma, wang nung jembi. Saka asenoki mapa doktsü ji, ajak nung ji ba, anga, agi saka jembi ji, kang nung. Ya kechi koda wazüka ayutsüla, aser ma asenoki ya azüngtsüla, zülutsüla, na, jembitsüla, ta asenoki oshi wazüka ayutsü ji, aji dang masü bang, sama aotsü. Alima nung ya, oshi meyirjang asem ta, meyirjang ana tema sama aoda ser. No, aser aji, oshi samaba timba, taoba asü. Taoba asü nung samaba iba masü, samaba masü, no. Century ka tsüngda nung sama wa ta shir na. Aser tatembang ba oshi sama wa record sa aliba ji Native Indians ni na. Na, oshi ka, Eyak ta aser oshi ka sama wa ka lir. Iba ji 2008 küm, iba oshi jembir tantsüla ji, pa ja kilang shia aliba pa ji süadok, aser pa den ji külemi, toko par oshi ji shingaia mashi. Ali tak nung sama wa ji. Asenoka makümdang arbang, na? Asenok Ao oshi ya, Angami oshi, Ao oshi ajak ya endangered language, sama aotsü ana nung aliba oshi rongnung aji züngoksema lir, asenoka. Anungji makümdang arbang, asenoka, na? Aji sama yong aotsü. Kechiba, Aor chanu tem, Aortemi Ao oshi jembir, iba jembiba ya asenoki ya bostiwala ta bilemer, sema sa ta bilemer na. Asenok pei oshi jembiba ya asenok ya endak kenzüng malir dang bostiwala kümdaktsür ma o. Asenoki asenok oshi jembiba ya asenok mera kala kümdaktsür, iba asenok oshi ya ke. Anungji asenoki pei oshi jembiba ya ani bosti oji, tajini asen oshi ni jembir na mejim, ma, mebilemtsüla. Saka Ao oshi angazüktsü, jembitsü, na, koba jaka nungsa asen oshi ajungkettsü asoshi mangmangdir, idakji asen oshi ajungketa, asen oshi sentsü. Anungji tanü nungi lanur ma, Chungli Chungli mejembirtem, Chungli hikatsü, Mongsen Chungli mejembirtem, Mongsen hikatsü, aji asen oshi sa. Asen oshi koda wazüka yutsü, ta sür bang asen ya ojang tasen tasen bendenloka aotsü de. Na, tanep zümi züng mo. Ato asen wa ke ma aika yo manga sha züng. Na, kono wa tain kümerang tana sang manga sha. Aji asen main speaker ba nung ojang tasen coin süa parnoki yangluba, parnoki yangluba nungji talo ne. Tatok sa, na asen ima tok rongnung de tok, ato na, NGT ya da, tsak lai ya da. Ai, iba nungji oshi tasen bendenoka aor ya. Anungji asen Ao, asen oshi dak sensa sensa da jembia maka ji, bendenoka aor ji English ya na, timba tapu ba oshi ya. Iba ya tanga oshi nungi, ai, nungi apu tena, bendener, ato iba ya, aser tanü ya English dictionary nungji ojang tasen na, orang bendenoka aor. Anungji asen Ao, Aor chanu ma, asen Ao, asen oshi ojang tasen tasen bendena bendena, oshi takaba takaba kan nok sa. Alima nung billion sa billion lir. Ano na rongnung so, Ao oshi jembir ya asen tajai ishi ya dang ano, na. Anungji asenok ya kanga dang unique, kanga dang keni balaka asenok ya. Alima nung koda sür ni tangar nungi balaka asübutsü, balaka ajisü, balaka aliba lirutsü ta toktokba lima nung asenok ya pagi, asenok ya oshi ya, asenok ya keni tangar nungi balaka. Anungji aji samayoker bang, asenok aji maksü. Asenoki asen chanu nem mesayur bang, chanu dang ya kechi sayutsü? Par chanu dang kechi sayutsü? Par chanu len yabo kecha tabak maka la mashi sa, amzong. Aser itaji sa sa, tanem tanemi sama aotsü. Tabanga yabo mendo shi asübaliba, oshi len kecha yabo aor masü. Tangar ring nang sübaliba bener alitsü, aji aji. Asenok alima tak sa sa nungji arurtem. Talisa tanur tila alirtem, tsüraburi pei dang, pei chanu dang kechi oshi südir saka, Chungli asang, Mongsen asang, Ao oshi sayu, asenok ya Ao oshi samaodaktsü nung matentsü, asenok ya ajungketa nung matentsü. Parnok tanurtem ya TV reprangba, phone nung kechi kechi program nung reprangba, mesüra school nung angazükba, yim nung jembishitepba ya tanga oshi adoker. Asen oshi angazüktsü ma, tanga kaya lemang mali, kidang nung, anungji kidang kanga meranga asenok ajaki Ao oshi, asen oshi jembia angazüktsü nung ya, anungji kanga tongtibang o aser tajung shio tulu lemsatepba yong kanga dang pelar, Tsüngremi nü taküm maneni dang moajangma. Number pungu nung Warurang Youth Ministry dang mapang agütsür. Sentong lenir, aser tetsü oshi dangi meyipa shitsü atema nungbaben arur koyeka, iba tekülem dak ya arogo, nenok ajak dang tepela salem, aser tetsü oshi anogo mung salem bener arur. Christian Education Ministry Department ajanga züngirtem kanga dang junga asenok dang ratetja shiogo. Saka June ita dang Am ita ta ajar, Christian Education Ministry ya ratetja shiogo saka, nenoki, nenok shir asenoksa am aliar tendanga, June ita nungji am to ana adoktsü. Aji onokibo osep yangluba mapang nung, tsübongi, semetsüng, mezüng arua, semetsüng agi, reja ajak punger aoba asüba agi, tsübong ita südi ta Ao Senden nung lenir kari ai, kechiba Am ita majatsü ta ashi, anungji June ita nungji am lanu ana adoker. Aji lakodongba sabo, atsü nung aliba am nungto, to ana adoktsü. Anungji mamangra bangla nenoki aji tendang. Tanü asenok den ni Laishiba ana anungtsü, saka Laishiba otsü masü, kechiba asenok tetsü oshi dang meyiptsü ta asüba nungji ang mapang talangba ka idaki jembitsü merangdi. Bendenbuba nung Mati tapu 5, tekong 18, Mati 5:18. Kechiaser züngpong ni nenok dang shidi, anüng aser ali mesama tashi, lateta akaba ozüng nungji, tajento tilatiba ka, mesüra tasüto tilatiba kata, ajak matalok tashi, kecha südanga seya maotsü. Greek nungeri iota ta ajar. Iotaji tajento tilatiba, asenok Ao nung tajento tilatiba ta meba lir. Dot ka. Iba dangji iota ta Greek nungeri ashir. Ano asenoki Yohan tapu 1, tekong 1 nung, tetenzük nung O liasü, aser O Tsüngrem den liasü, aser Oji Tsüngrem liasü. Greek nungertemi parnoki ratettsü makokba dang, o ya oa, this is logos tasa jembi ta asü. Anungji Greek nunger shisa rajemertemi aser Greek nunger philosophical perspective nungi parnoki ratettsü makokba dang, this is logos. Asenok Ao nung o ta asüba. Anungji o ta asübaji ratettsü makokba ta Greek nungertemia jembiba asenoki angashi. 2000 küm UNESCO, United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization, koba dang UNESCO ta ajar, iba telok yagi Tsüklai 21ji alima tetsü anogo amongtsü ta sangdong. Yakanüto küm 25 abensogo. Tsüklai 21ji, February ta ajar ako. Nenok kari mangatra bangla. February 21ji alima nung tetsü oshi anogo ta amongtsü atemzüker mongyong aruba yakanüto küm 25 abensogo. West Pakistan aser East Pakistan ta lepdanger aliba mapang, West Pakistani East Pakistan nung arua Urduji common language asütsü ta ashidang, East Pakistan, tang Bangladesh ta ajar, Bangladesh nung alirtemi onoki Bengali ang jembitsü ta kin anai oshi balala atema raratepta. West Pakistan nung alirtemi, tang Bangladesh nung aliba nüburtem aika dang nishikangshi mesü. Anogo asemnü sentong nung nisung asem tepset. Anungji, Dhaka nung, Bangladesh liba Dhaka nung, tetsü tasü liba asoshi taküm agütsür nungu ka, parnoki Shahid Minar ta ajar, ibato azünga ayu. Ya kanga Dhaka nung alirtemibo iba nungu tsüngdangji, tetsü oshi atema taküm bendanga agütsürtem tenüng nung parnoki sentong tajung agiba asenoki osang nung angashiogo. Anungji o ta asüba ya, o ta asüba ya, Tsüngremi agütsüba lir. O malira bangla, kecha mesükettsü. Tsüngremi alima aser anüng nung aliba ajak pai o ka ajanga dang adokang ta shili adokli ta asü. Saka kechiba Tsüngremi, asenoki asen mesükba nung meimchir yangludi ta Lipok kaket nung ashi? Kechiaser Tsüngremi oji meimchir nem agütsütsü, aser meimchiri iba oji ajanga Tsüngrem tekümtet alima dang sangdongtsü asoshi, Tsüngremi iba oji meimchir nem agütsü. Saka meimchiri Tsüngremi agütsüba o koba amshi, aji tanü asenoki idaki mejembir. Ojalai aser otsülai asenok den mezüng jembiba dangji, tetsü oshi ta ajar. Asenok tesayur Nüngsangbai sama aotsüba oshitem rongnung Ao oshi atena lir ta shiogo. Makümdanga bangla, asenok sürbo Ao oshi sama aoba rongnung tenogo ta alimai azüngtsü kecha temulung maliang. Anungji, tetsü oshiji kin ka maitsü ayak ta asenok ya shitsübo. Pastorbai, asenok ajak kadang tebur jungwa anemer arua lir ta ashidang, ai, süra ya tebur ajungwatem rongnungji tanübo tensema lir na, ta pastorba tenüng sanga liogo. Nisung sorubanglu, jaksü bangsü, alima kin balala nüburtem rongnung, sotetba rongnung, Aor ya Tsüngremi mezüja shimteter sotetdaktsüba kin ka lir. Ao kinji Tsüngremi mezüja shimtetba kin rongnung ka. Aser Tsüngremi Aor nem oshi agütsüba ya kodang reprangdangdir, missionary Doctor E. W. Clark aser tebutsü tena arur. Parnoki Hindi sayudang. Saka asenok sobaliba den Hindi oshiji meputep ta parnoki metet. Assamese sayudang. Saka Assamese ya asenok sobaliba den meputep ta parnoki metet ta aru. Tura nung 1813, Tura mungdang nunga, tenem kin shirnok tetsü oshi maka, item atema Roman script, aji Italian sound system nung ta parnoki lemteta lir. Saka tanü asüngbo, International Phonetics ajanga, oshi kaji koma jembir, aser koma zülur, item ajungaji International Phonetics ajanga, ola sü sayuba agi asenok agidang, missionarytemi Roman script saka Italian sound system nung amshidi ta asüba nungi pilar tanübo International Phonetic ajanga asenok Ao oshi zülua aser ola koma adoktsü itemji agüja jembia arur. Arogo Osep 2019 nung adokba nungdo iba mapa ayakdang, onoka kanga dang bilema ayak. Aser joko ola sü koma adoktsü, ibaji Arogo Osep nung onoki agütsütsü merang. Tesayur Doctor Thompson, Shillong, Doctor Pangersenla, NEHU, no, Meriema, Meriema nung alir, aser Doctor Imlienla, Meriema nung alir, par asemi oshi ajak, o ajak, Ao o agi koma adoktsü iba transcription agütsüba agi tanübo asenoka terabo tejakleni aoba lokti ka nung tena lir. Angami nunger dictionary reprangdangang, ola sü parnoki agüja mali. Lotha nunger dictionary reprangdangang, Phom nunger dictionary reprangdangang, meshamala Chang nunger dictionary reprangdangang, item kecha nunga ola süji agüja mali, saka Arogo Osep nung onoki agütsübaji regional languagestem nungbo ibaji mezüngpur nung ka ta onoki itemji inyaktsü meranga arogo. Dimapur nung Aotsür Aortemi Nagamese ya yamaisa sayua, sapua, jembira aser süsak süngra bangla akinüaka makinüaka Ao oshi samatsü ateptsü nung lir ta asenoki angateti. Asenoki tetsü oshiji jembitsüla. Tetsü oshi mejembira bangla samaba oshi temulung atentsü ta asübaji asenok nükla nung yur tanü nungi ao. Tangar kin den kiba kijimer tema aika alitsü, saka takok tashi, tetsü oshi agi asen kinungtsür, asen kinungpur dena, tetsü oshi jembia, asen nem moatsüba jala jabasotem dangbo tetsü oshi sayutsübaji, ya asenok atema teinyaktsü tongtibangtiba ka lir. Tetsü oshiji koma, shirnoki renlokdaktsütsü? Asenoki jembiba ajanga dang tetsü oshiji renlokdaktsütsü akok. Mejembira bangla, renlokdaktsütsü makok. Mejembira bangla, tetsü oshi tejakleni anir aotsü makok ta asenoki meteti. Tetsü oshi renlokba ajanga kechisa ajangzüker? Asenok tesayur Nüngsangba ya shiogo. Asenok sobaliba, aben soshi, item ajak ya tetsü oshi denji sendaktepa lir. School ya aortem asenokibo school uniform agitsü. Hapta tepiyong uniform agitsü. Saka Sunday school ya aodangbo, aser tekülemi aodangbo Asen sobaliba süoshi ka abener aruba jagi na takümji kanga dang tangari akhüm ketar dangtsü. Tanübo sentong yangluri tetsü oshi wazüka ayutsü nükla nung tekülemi arur ajak Aor sobaliba maitsü sübur arung ta süba agi akhüm keta idaki mena lir. Mapa kanobo Aor jacket agir. Tela sabang nung Tsüngrem O jembiba ja, nüburtemi ai, ya pai mo masü züla to, ta reprangba mapang ka liasü. Saka ni, tanü kechiba Aor sübutsü sübur, ai sabangla, ni Aor chanu ka. Aser ni Aoji kanga dang meimer. Ao atema taküm bendanga agütsür, ayakba nisung ka. Ta süba agi, ni ya iba sübutsü sübur tanü idaki noktaker Tsüngrem O jembir. Tsüngremi asenok nem agütsüba temoatsütem rongnung, tetsü oshiji mezüngbuba lir. Anungji Rongpangmen Arogobo ozü semchir ka lir. Tetsü tebuleti, tani ta kona meshidang, anungji, tetsü kena dak ameter dang, noktaker dang, asanger sü kuzüba oaji. Kong ta, alanga lir ta sa oaji, tanurji mashi mashi tesü manu. Kong ta. Anungji, ojala ta asübaji, o ajala. Ojalai kü dang o jateta ashiba agi ni ojala o angazük. Oba. Oba ta teti ya kechi asü. Tebutem ya shidang ato. O payimleni papuka, papuka tanur dang ashiba agi oba ta ajaba. Na? O payimleni, mashileni masü, payimleni o papuka ajaba agi oba ta ajaba. Onü, ha? Onü ta ajar südi. Kanja sümbo, aunty dang, aunty, cousin, nephew dang, jateper dang ashila. Ao onü, onü. Onü aniba, o tenüti aniba dang onü ta ajar. Onü lai chirnurtem dang sayubentsü dang, ai, parnok denbo kiba lembu tesü manu, lembu manu ka kudi. Parnok denbo lembu tazüka ko anungji, nenok ayira sangur kümer külen, par den masü saka, par den kiba lembutsü lemang manu, ta onü lai ashiba agi, tanurtemi onü ta asübaji, o tenüti lai ti tuku nunger chirnurtem ajak anir arua, otem rongnungji koba agitsü, koba magitsü shiteta shiteta agütsüba agi onü ta ajaba lir. Oya. Oya. Tenu alanga alidang, ti yakta or mesür. Aser, aya, aya, aya. Tarta langka ta kümogo. Ha? Tarta langka ta kümogo. Oya, oya, oya ta anakto. Tenu temang nungi pai apudoktsür aser, aya, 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 na tarta langka ta kümogo ta ashidangbo. Jep la aliba to maji brado na, oya la jagi, oji yamaji yabuka yabuka tenu dang ashiba agi, oya ta ajar. Alo. Otsü. Otsü. Otsü lai, o takitsütem atsüteta, atsüteta, semchir dang ashiba agi otsü ta ajar. Otsü lai o tamakitsü atsüteta semchir dang mashir. Saka lai taki tarutsü otem atsüteta semchirtem dang ashiba agi otsü ta ajar. Obu. O tapu aika liaka, obu lai, koba o semchir shiba dang ashitsü, o tera pua penera arua semchir dang ashiba agi obu ta ajar ta asenoki Ao oshi tongpelang agi item onoki shikaji angazüka yudi. Oku. Oku abenba. Oku la ku teti ni abenba agi oku ta, oku abenba agi, tuku abenba agi oku ta ajar. Anungji oku sülen anük. Ni na medoktsütsü, ni na anüktsü. Tanüki tuku dang yamaji ashiba agi oku aser anük. Otsü aser obu. Oya aser onü. Oja, oba, item ajakji sendaktepa dang lir. Item ajakji sendaktepa dang aliba agi, tanü asenoki jembiba oshi dang ya tetsü oshi ta ajar. Tetsü oshi mejembiteter küla alima nung maliang tajungba. Tetsü oshi mashirbo alima nung maliang tajungba ta ni asenok den tanü shiner. Kechiba ni aji ashir süra bangla, tetsü oshi oja lai apoktsüba, oja lai oja tetsü oshi ka meshira bangla, ni sobaliba kecha nunga takitak mali. Ni sobaliba kecha nunga takitak kodang malilir, ni alima nung maliba den sa kodang asentsü. Kechiba Laishiba nung, Johan tapu 1, tukong 1 nung, tetenlok nung o liasü, aser o Tsüngrem den liasü ta Johan, osang tajung Johan zülur jagi ashi süra bangla, o koba Tsüngremi meimchir nem agütsü, iba oji meimchiri jembia jembia, iba o ajanga Tsüngremi alima odang meim. Anungji pai pei ajaso chir ka dang aliba asübaji action agi masü, saka Tsüngremi agütsüba o ajanga dang alima meimchir ajak dang aji shitettsü asüba agi Tsüngremi asenok dang pa oji agütsü. Anungji, tanü nungi, Rongpangmen nung aliba, Aotsür Aortemi, tetsü oshi meimdi arung, tetsü oshi wazüka yudi arung, tetsü oshi jembidi arung, Mongsenra sang, Chunglira sang, tetsü oshi sabua jembira bangla, asenok tetsü oshi kümzüka ayur rongnung atentsü. Tsüngremi iba o ajanga asenok ajak moajang. Kongtulu koba asenok rajima Tsüko kanga dang pelar, Tsüngremi ano sentesa yur taküm maneni dang pa wadang asoshi moajangma. Sentong nung temulung lema yoktsüba ama, sentong nung ata lir jungai, moatsü takok nung akirba asoshi kanga dang pelar. Yangi ni